Gom hoda judi amone judi hole, gom sinde judi golle, gom hoda hoi. Je manucchor monan gom, ei manucchor tar hodabattaniyo gom. Hittei monan gom, mane je manucchor monan gom, te gom sinde gore. Gom sinde gore jehetu ta hodaganiyo gom gom guri hoi. Jei hodaganir manjor sugor oi, manjor santitte oi. Ta hodaganir moddhe na bile manjore sosreye hoda, manjore gorde hoda, ba manjor obaledi hoda, manjor omongol kamonar hoda. Ei rannye doronor hodagani noi. Tai jini hobo, sei hodagani olode manjor sugotte oi, manjor gomotte oi, hittei haron ta monane bekkunottei, ta monan bekkunottei soman, bekkunore te soman soge dini sai, bekkunore te dol iye hi hoide soman babe hoj pai. Buddhor bhasai jenore moitri hoi, sei moitri te bekkunore de henelai tar monan gom oi. Sei gom monan doi gom sinde gore, sei gom sinde gore henelai tar monan gom, sei gom monan doi te gom hoda hoi. Je manuccho gom sinde gore, gom mon obo, gom ham guribo, gom hoda hobo, sei manuccho tar hamani, tar asoronani, tar beboharani, tar jinghaniyan onekta pobitro jinghani de. Bhogoban Buddho ek jinghani song te bana bana hi hoide debota aro manuyor hito suk mongolottei te hi hoide jinghaniyan tar bacche de te. Te jedok bojor bacche, jedok bojor te jibon dharon gojje, ta jibonan sara jinghaniyan te olode manyor kollanotte, jogot kollanotte te gojje de. Te tar thik tar hi hoide ingide, orthat tar podor onusari jara jara tar bikku songho, ei bikku songhogune tara hi olode manjor suk kamonatte, manjor gomotte goronde. Ecche ette gari hure se pukke pidilai diye ei noi. Ar jen pidilai sen utto donge ai muiyo. Mane bhante ole do hoide mok loi no pare o. Loi no pare. Lole habar ar pela pare. Ar sokke do bhantegan jebo. Ar jebo do, ono sagori noi se. Aro honge mui, ami bhanteguni olode pede bade. Amare manuchune bhat don de. Ei se bhattunotte ami tara sidu sidu tarar mongol kamona guri didi. Pede bade guri di ami ham. Tomar YMA gune janye gurinei social activities jidokke dhoronor, tarar beton no pan YMA. O, tenga no pan YMA gune. Hintu social service tara goron. Amaro bhanteun olode social service. Manjor sugotte, manjor mongolotte, manjor gomotte olode gorana. YMA gune tara adodi hamorot gurinei guri manjore sahajjo sombol goron. Ami modi upodes dinei di, gyanano di, sombol gunei di manjore upodes guri, manjor mongol kamona guri. Ado hoide sannye olode hoide tumi Jisu dok hotte. Te hotte de. Ado hoide sannye olode hoide tumi Jisu dok hor. Jisuyo mane teyo taro pede bade do, beton no pai do teyo. O, ikku jigo pastorun jara agon, igun do beton padon, mui tara hongotte beton bondo guri so, e hakkene mane tara bondo guribak. Hon tara dhormo prochar nei, tara nijeyo hirittan dhorman iribekke, beton judi no dode oi. Jisu te ek jingani jong te dhormo prochar gojjede te harattun tenga no loi do. O, beton no pai di noni. Te amiyo do beton no per do. Te se mane iyegan jokka bujjegoi te, te hotte, "A do hoide tumiyo Jisu dok hotte." Te ekkedi sindi guri jale hodagan noi. Te hitte Jisu olode Issoror pu, ami olonge Buddhor pu. O, te hi hoide pastorun honna, pastorun olakke Jisur sebokkun. Jisure se obujo guriye, tar hodaganire mane larsar guriye olakke pastorun. Te amar pastorun honna? Tahole amar honna pastor? Ama oi bhantegun, haragagun. Haragune beton pande. Bhantegune beton panna, beton panna. Haragagune beton sara hono jone haraga thedak noi. Thebak? No thebak bina betone. Hono jone pastor oi thedak noi bina betone. Tui hi hocchis ni? Hintu bhantegune bina betone thande. O? Bhantegune bina betone thande. Te tara Jisuyo bina betone roide. Manjor bana, manjor gomotte, manjor mongolotte. Bises jinissan olode bucchoi. Mui siyonge ama dhormogan asole eto dol dhormo. Hintu jinissan olode tara idu no budegoi, tara idu no lumegoi. Te ami do tara hoda bad dinei diyo, ami Changmagune pojjonto ami ama dhormo doliro hobor no pei. Ami bana sunye hoda loi dunye beredi. Polonan dobonan umukkon sumukkon ere se, are hole hi obo ar, ami Changmagune ekka ekka hoyede mane hoi ek pala mondirot judi gele bor dharmik hole di sigun aro. Ek ordo hon ole mane hi hoide egor jukti, egor torgo, babbere ba. Bedok ole mane uhudo uhudo hoda, uhudo uhudo sul. O, ui ek pala di pala mondirot jeye na, ami hobor pedo dhormo bana nai te hobor pai nahi? Enya hoda. Iye, sumundon longar bande ek pala nang nette de. Ei, hala puno sora sidu bole dhormo hoda hode somoyotte. Poran bola marle pap, sur gorle pap, santa uno gorle pap, mije hoda hole pap, mattole dore jinis sele pap. Jara iyeni goron, sigune muri gele norogot jan. Danjeri bile hor. Udi bile hoto ekko dagege. Accha, bhante judi, bhanteune judi goron sini, tara hudu jebak? Tara, taratte norok age na nei? Aji no patto. Ar bekkunotte soman. Ar ta dhormo da hotte, hotte do hono ene bade hi hoide bana bana manjotto sunile sini no hor do. Boi buttong madiye di ekkena, se hotte do hotte do. Te pap, pap, punyo, ecche sorgo, norok. Iyen do hono na bile dayokkunotte extra, bhantegunotte extra sanye noi do. O? Buddhor dhormogan je jinissan, iyen olode te sottogan. Dei, pani jeman, iye, gat hurinei huri, pani janye huri bar gora jai. Ei Buddhoyo sanye guri te sottogan bar gojjede ei songsaranottun, nijor hiriganore nije top gurinei guri. Dhyan sadhona gurinei guri, dhyanor maddhome te je gyanan peye, se gyanandoi te hide, se gyanandoi te sottogan te hobor peyede. Hi sotto? Ei je ekkan mane nature truth je ekkan age. Ei je bortomane scientist-une mane je hodon, scientist-une tara nuo nuo jinis tara no banadon ekkan. O, je jen jinissan age tara siyen oi hodon de. Jemen hodatte hoda. Welcome. Eja somoy age, eja boi paribe gi? Eja boi paribe gi mone hole? Ja, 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 tale somoy arebe. Ta je welcome jene ka hobal pora mon. Tale welcome hone mui welcome hotte ho. Ei je dhormogan je jinissan, mane je sottogan je nai de, jen oi siyen. Scientist-une tara se sottogan do abiskar gojjone. Jemen tara hodonne hodatte hoda, ami nije tani te nije pire tole do oxygen-an. Accha, oxygen-an hi bana scientist-une hone sittun dire tani ile dena, se ede no elo? Elo. Hintu nangan no elo de, hobor no pedi nangan. O, thik eki rup bhabe carbon dioxide hodon, umuk hodon, sumuk hodon, ini do honotte elo do. Hintu mane hobor no pedi ai. Ei Buddho dhormo olode senokke. Ei je jonmo mrittur sottogan honotte duri elo. Dei, kormo ebong kormophol honotte duri elo. Sorgo ebong norok sini honotte duri elo. Manuchchune je pap kormo gune guri norogot jadon, manuchchune je punyo kormo gune je sorgot jadon, ebong ki je mane je nirbanor jen ekkan hoda age, nirbanan jen ekkan age. Nirbanan Bhogoban Buddho utponno oleyo thebo, Buddho utponno no oleyo thebo. Ei nirbanor pot, ei je sare arjo sotto arjo astangik margo, ei sare arjo sotto arjo astangik margo, ei jinissan Buddho utponno oleyo thebo, Buddho utponno no oleyo thebo. Hittei iben pittimi eno sob somoy te jebogoi. Je jaganot dukko age, se jaganot sukkono thebo. Hono bela tumi hi hoide lechara sap lagpeyo na? Nei to. O, mu tala puno tha puribo, pun tala muyo tha puribo to. Jagotik niyom. Siyen olode ei Buddho dhormoganot do, ortat ei je nirbanan, ei je sare arjo sottogan, je sorgo norok jedokkani hoda batta age, iyeni Buddho te olode just discover gojjede. Te olode just discover gojjede. Te sini bana hobor peyede, dekkede. Senotte te sini prochar gojjede jinissan. Te ikkunu seno lai nabile tui mui hi hoide bari dharmik, o, dharmik mane henukke dhoronor dharmik, mui olonge bana bana bhantegundoi poristhiti, iye, dharmik, ortat mondirot jang daily, Buddhore salam gorongoi, register gorongoi de ai. Hintu acharon no gorong. Te senokke dhoronor dharmik mui. Te motte hi sale norokkan bondo obo de, bhuleyo no obo. Ami sanye se mone goride samma une. Dei? Ami sanye mone goride, jehetu Hindu dhormot aro onnanyo dhormot ekkan jinis ekkan olode ni, manuchchune ami nijor, iye, nijor montobbo loi onyo jonore ami tulona guri. Jemen, amar monan janye lobh, desh, moho jukto, bekkunore ami sanye dhoronor lobh, desh, moho jukto mone guri. Hodatte hoda mui tomare hong. Ei je manuchchune je hon, Bhogobane pittimigan baneye, o, Bhogobane manuchchun baneye, Bhogobane bile ei songsaran baneye. Te se Bhogobanor ruppan ba tar hi hoide, tar ruppan, tar beboharani ami janye sanye dhoronor gurinei ami tarare mone guri de. Hedokke dhoronor mui tomare hong. Jemen, ikko manuj bipodot polo, sei bipodanottun mukto obattei Bhogobanore gujjana suru. Hon office-ot manuchchune ami hi hoide amare manje pujile ami huji oide, sen doi tai Bhogobanore ami huji guribar lai sei. O, Bhogobane hi mane te etto lubi olode sale. Hoda bo ai. Hintu ami senokke hitte mone goride, haron ama monan sanye de senotte, senokke mone goride, ami mone goride taiyo senokke de. Senotte, iye, mane tara hoda honna hidokke dun don. Tumi jen gotta sat osubide nei, Bhogobanore pujile Bhogobane jodi sontusto jodi ole Bhogobane tara sorgo dibo. No hon, sorgo nibo tara Bhogobane. No hon. O, ami Changmaniyo hoi disi. Ar je Bhogobane deger don. Jen gotta ja sen do hi Bhogobane debo. Accha, sen ekka hoda yo olo na. Bhogobane debo. Hene de do Bhogobane. O, nije golle nijor lab, no golle do nei. Bana se Bhogoban ajat hene mare do. O, ei Hindu guno yo sanye dhoronor mone goron. Dei, senotte je hi hoide ei Shib pujo, Sottobiro pujo, Suni pujo, Rubi pujo, Mongol pujo, Bud pujo, hi hi pujo no age? Baro maje tero. Ai, amaro age, bana sara duk dile noi. Ar jemen ami Malokki mare puji di. O, Gonga mare puji, Malokki mare puji. Ikko gai hon pujot mate. Ai, kuna no pujotte. Heyo ingile, ingile ekka bettan or hedelai. Bande gune hojai dhormo hoda hoye beradon do. Esenotte ekka bondo otte. Jabotiyo sini guru diye jitte noni. Sigon do mondir. Oi de. Ta mane jinissan olode hi horbo, jemen, iye, mane tarare jodi pujile, tara jodi puji ole malen amare dhon doulot dibo, suge ragebo. Tara suge ragebak. Amar jingani tara idu bondo gor di. O? Senokke nonei. Ei, se jinissan ami huttun peye horbo. Agede ami Hindu dhormo loye di. Musulman dhormo loye. Ei Musulman dhormo lonai, Hindu dhormo lonai, se hacchekkani, se songskaran ejo song agede ama idu senotte ekhono porjonto ami Buddho dhormo anore jak jomok guri accept guri loi no parir. Buddho dhormogan jehetu ami dole guri, iye, mane, hi hoide, jak jomok guri accept guri loi no parir, sen olai amar hoda, amar bebohar, ami Buddhore yo onekta senokke dhoronor guri tulona guri. Osuk bisuk judi olane, hijecche guri ajar batti no mani, iye, hijecche guri Buddho pujo no mani, hijecche guri otto poriskar songhodan no mani, mone hoide jeno mane Buddho to otto poriskar ono lube tore padol guri dilo de. Accha, lobh, desh, moho mukto nonei te ekku, trishnattun mukto oinei nonei te Buddho oyede, ami tare hene se dokke donnor mone guri aro. Te hi asole, te hi asole gecche chiri tor osto poriskar ono lubi tara padol guri dede. O, ami hoide hi dokke donna, sen do hi jar jen ekkan mane egen bhokti sroddha. Sen bhokti yo noi, sen sroddha yo noi, sen tui hi hoide Buddhore opoman gorotte honge mui. Mui honge sen tui Buddhore opoman gorotte. Hiya? Haron Buddho lubho mukto purus, tui tare lubi banor. O, to boronso Buddho hi hoide? Buddho hoide hi? Atta hi attanu natho, kohi natho porosiya. Hono jone hono jonor malik noi. Nije olode nijor malik. Nijor sukor odhikari nije, nijor dukor odhikari olode nije. Nijor harone nije duk pai, nijor harone nije suk pai. Te ikkunu ami suli de seno birod udu. O, ami ja hissu guribar lak guribong, amane Buddho seba amare, Buddho suge ragele obo. Buddho suge ragebatte ami senotte songmo okto okto hide ami Buddhore guj dibonge. Buddho pujo guribong, asar patti dibong. Iye nai hodagan. Hintu ghotona sen dokke dhoronor oi no pare. Ghotona sanye dhoronor oi no pare. Sindile hono hodokka jang nei. Ei je chironton sottogan noi, prakritik sottogan noi ar. Se hi hoide se jinissani hono hissu link nei. De, hono hissu link nei. Jen nahi sotto, jemen agunanore dholle malen jebabe puri jai, agunanor sen olode sotto. Ei iyenor olode sedokke, kormo ebong kormo pholor sotto, je jinissan age se jinissan Buddho te hide bar gocchede. Dhyan gurinei guri, dhyanor bole, gyanor sokko loi se jinissan denei dedon manuchchunore se hoda prochar gocchede. Te soddo hono bile tui bhante oyoj, tui mane sotto rokke obe, tui bile iyot nitto mondiro jai, tore ekka konjida gora obo, sen no obo do. Ami senokke se mone goredi. Aje tui to mondiro jam je ekka konjida obo de nonei. Accha, tumi hi mone goro? Ikko manuj sangadik pabi. Ene ene pap, mane sangadik pap gore ai de, pabi ai. Ene ene te hi hoide, pabo ham bondo gurinei mondiro jai de, mondiro jai, dhormo hoda goi. Ta gojje da pabor hamani hoi jabo na no jabo? Tui mone horo? He? Hoi jabo, hoi jabo. Ami mone horo de sini hoi jai. Punyo gurinei sini hoi jai. Hintu punyo phol ekkan hoda, pabor phol ekkan hoda. Ja doga te thai di, ja ale de. So, sini idu hoi jabo. Ama dokke guri sini. Je hoi no jai. Te babona hoi. Babona golle do hoi jai di. Babona golle abar, dayoge golle hoi jai abar. Dayok jodi babona golle yo hoi jai abar. Hitte hoi jai? Obidhormoi hoi de olode. Ubon olode kusolo kormo, te iyen olode akusolo kormo. Te babona je jinissan, iyen olode ananja kormo. Babona pabo noi, punyo noi. Ananja hoi siyenore. Babona pode sibe na bile pab oi noi, na bile punyo oi noi. Hintu somoto babona jodi golle sot punyo oi. Somoto babona hintu punyo oi. Se punyo Brahmo logot jebar punyo. Brahmo logot jadi, sorgot jebar punyo noi abar se. Brahmo logot jebar. Mane ekkan ham alada alada age. Bujjo ni? Tui jodi indi guri jodi adocche oi, tui Demagiri lumi gudi. O, indi jodi adocche oi, tui Samuksuri lumi gudi, ba hide Subrasara lumi gudi. Indi jodi loddoj, Demagiri no lumi gudi. Jindi jai sindi jebe de. Ja ham ta. Ek gitire ek gitire tara thik guri patton noi. Pabo ektal oye, punyo ektal oye. Pap punyo ektal oye. Iyenore mane hi hoide, mane song song oye dogan. Jinis oi de. Senore ijeppan hi ek judo judo guri hoi de. Mane hodo somoy olode dega jai de punyo pholani akke bhog gocchon, pabor pholani te se hurede bhog gocchon. Hodo somoy dega jai de pappani ar punyoni ekku loge bhog gocchon. Sini abar kormoganir ugure nirbhor age. Hon kormo, hinokke kormo, sini ai de. Sera sera ekdagi sigon sagon kormo yo thai. Ekdagi sera sera moha kormo thai. Jini nahi moha kormo bej gurinei guru kormo jodi ole sini hintu hissu no obo. Hissu no obo. Guru kormo jodi ole sini bhog gora pore. Soddo bhabona gor tui, orohot ole jari jeno ari. Orohot oi no paribe de guru kormo jodi bortoman jodi thai de oi, iye, jodi thai de oi guru kormo ganai, orohot oi no paribe de. Te mane je ma hotta gocchoj, bap hotta gocchoj, Buddho rongotte roktopat gocchoj, Songho bed gocchoj, ei jonomot sa je bhabona gor, lab no obo. Dei. He, bhog gora pore. Guru kormo jodi oi de oi. Bile hi hoide Buddho rongotte roktopat gojjoj, Songho bed gojjoj, orohot hotta gojjoj. He, bile hi hoide ma bore hotta gojjoj, bap bore hotta gojjoj. Rokke nei ar jinghani. Sei pabor phol hi hoide obisi norok dakke ja puribo. Obisi noroktun uddor oiya jodi jonmo locche sokkene te orohot oi paribe de, nirban pebe de. Hintu seyo je hormo bolan je aro bujo puribo. Je se hormo bolan je bujo puribo. Bujo pore de. Hittei sini hoi jai de hormo noi. Se guru hormogani. Onyo onyo hormogani hintu hoi jabo abar. Bhabonale, bidarson bhabonale hoi jabo. Hintu guru hormogani hoi jado noi. Te ei jinissani olode iyeni jabotiyo hoda bekkani Buddho te hobor peye de, te nije di soge dekke de, senotte se hodani hoye de. Na bile Buddho dhormot no pare de noi, tui je dhormot lode sat, sen tor bepar, tui manoj no manoj, bicche jana ja, sen no hobor pajak nei. He, ei senolai olode noi, tar ek jingani song Bhogoban Buddho, te bana se hodani hoi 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 bere manujor kollanotte, manujor mongolotte. Te senotte te ekko olode puto pobitro manuj. Puto pobitro manuj te ekko. Te sei pobitro manuchunor hoda, pobitro hoda jot nahi hobo, sei jagan senolai pobitro oi. Ei Mongol Sutro sunile senotte bej guri mongol oi. Hittei hara sot Buddhor bani ane, Buddho hodagani hoi jatte. Buddho hodagani jot nahi hobo, se hodani, se jagagan ba se manuccho, se jagagan bekkan pobitro oi jaiyo. Oi, mui hongotte bo. Daily judi tui judi bojong sinde goroj, bojong hoda hoj, he? Tui gai gai bojong obe. Manuje gom oide olode monandoi, bojong oide olode monandoi. Je monane, je monandoi bojong sinde nitto gore, he? Sigunor dukkono nitto thai tarar. Je monandoi manuccho gom sinde gore, se manuccho nitto sugot pore goi. Siyen ole Buddhor hoda. Dei, Buddho thik sannye gurinei hoi. Acha, senolai ei je hi hoide Mongol Sutro je ami je podibo, ei Mongol Sutro olode bejjone poritran hoi. Dei, poritran hoi. Tumi hoi de, "Vipatti patibahaya, sabba sampatti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya, sabba roga vinasaya, sabba antaraya vinasaya." O, ortat bek dukkani binas odo, bek dukkani binas otte, bile bek dorani binas otte, bek antarayani binas otte, bile bek pappani binas otte. O, durnimitto, omongol, groho doja, para doja, nokkotro doja, ei dojagani mane hada sebatte. Sen none hodagan. Te sanye dhoronor jodi odi oi, tahole ikkunu Buddho hi hoye se belai. Buddho hotte buccho, "Buddhassa mangala loke sambuddhassapi lokaggo, Buddhaṃ saraṇamagamma, sabba dukkha pamuccare." Hodagani hintu hando guribar agede. "Buddhassa mangala loke sambuddhassapi lokaggo." Ei 31 lokobhumit olode ikko ogrodesi. Sambuddho sob somoy hide te ogrodesi. Ei 31 lokobhumit te mane olode hidi mongol gorai di. 31 lokobhumir sorboshreshto mongol olode ei Buddho. Buccho hodagan? 31 lokobhumit Changma hodai olode tin bhubonot, sorgo, norok, padal. Sorgo, moddho, padal, sorgo, brahmolok, mane bhumi, aro preto, tijjok, osur. Ei je mane hi hoide ni sari loko, mane sari bhumi sumutto aide, sari opai sumutto. Ei 31-an lokobhumit olode begor mongol lok olode Buddho, ogro hoide senotte. "Buddhaṃ saraṇamagamma sabba dukkha pamuccare." Buddhor jodi sorono gomon jodi lole, soron mogno jodi ole, Buddhor soron mogno ona mane olode Buddhor asroy lona. Buddhor asroyot judi thele sokkene bek dukkanittun mukto oi. Buddhor asroyot thana mane hi? Buddho soron lona mane hi? Buddho je pode atti, jen hoye, se obode jane, odo jane solana. Buddho jini degei di, sini solana. Eh? Buddho hi degei dede? Buddho te hoye dale de hide ei songsaranot dukko age. O, dugor haron age, dugottun uddor obar ari age, ebong te dugottun ari uddor obar pottan age, sen olode Arjo Ashtangik Margo. To sei podo dogo dogo jodi solile malen, ortat jodi honekko manuj jodi Arjo Ashtangik Margo loi jodi solede oi, sil somadhi progga loi jodi solede oi, se sil somadhi progga mane olode vipassana bhabana, bidarson bhabana. Jodi honekko manuj jodi ta jodi ega mone ega sitte dole guri jodi bidarson bhabana jodi gorede oi, tahole se manuccho sabba dukkha pamuccare oi. Bek dukkanittun mukto oi jede. Eh? Bek dukkanittun mukto de. Hi dukko? Jati dukko, jora dukko, bidi dukko, moron dukko. Ha? Osuk ona dukko nonei. Jonmo ona dukko, buro ona dukko, osuk ona dukko, muri jana dukko, priyo songjog dukko, opriyo songjog dukko, priyo biyog dukko. Ha? Ei dukkanittun bekkanittun mukto oi de. Hiya? Haron tattun jonmo no oi ar. Jonmo jodi no lole te osuk no oi, buro no oi, muri no jai, hoj pele parong no oi, gom no peye jinisani te lagon no pai. Ha? Sabba dukkha pamuccare. Ta se barayo ei lokik jibonot uai de. Ei lokik jibonot ole Buddho soron jodi lole, sigune tara Buddho soron jodi thele na tararo hi de dugot hara hara no poron. Dugot hara hara no poron. De, te aro hodi, "Dhammaṃ saraṇamangala loke, gambhīro hoti duddaso, dhammaṃ saraṇamagamma, sabba bhāyo pamuccare." Ei dhormo olode 31 lokom olode begottun ogro, ede iye duddosa hadebar. Dosa bhag kabile hade jaide. Ikko iye sutro moddhe hoyede senolai. Uttom daru olode 31 lokome begottun bai uttom daru olode Buddho daru, begottun bai uttom daru olode dhormo daru. Dhormo soron jodi lole yo olode manuj bek dorottun uddor oi parede. Dor no thai. Nitto dor dor thot thot dor amar o. Homole muri na homole muri. Ojot pole bej ora poran sigon oi jai. Nitto se sidi ar no thai. O, honna guarantee dibo mui bile ta bojore ojot amar no muri. Honna guarantee dibo? O. He. Ei bek babotte dorattun mukto oi pare, dhormo soron judi lole de. Te songho soron judi lole, songho soron lole olode bek judi ontorai, omongol, iyottun rokke oi. Hittei? Haron je hono ekkan gom hamor ontorai, je hono ekkan hi hoide gom ham gotte somoy ontorai judi olege olode sot songho dai do English-o sutro bado suni pare. Sini jibe sini hata jai. O. To haje sanni guri olode hidi? Ei Buddho dhormo songhor tejor, sotto tejor gune ekko manje tar hi hoide, tar groho doja, para doja, nokkotro doja, ja kisu abot dut age, ei inittun te mukto oi pare. Haje sen olai olode ei sutropat sunde olode egamone egasitte guri suna pore. Egamone egasitte guri sunine suni joto bulon song sukkon lage, sokkulon song niti pala pore. Manje honne je sutro sunye bile ek sapta bile pala puribo. Hingiri honne noi. Mui ole siri donyo dung. Hitte manje bana ek sapta sukkan no sai. Sara jiyano suge thebar sai. Sara jiyano judi suge thebar judi sacche oi, to sara jiyano suge thebar lage bebostha gora puribo. Se hi hoide ek kola batti oi hoidin paribi? Ek je ek kola batti oi hoidin paribi? Ha? Ek je ki rup babe tottun nitto sinolla punyo gora puribo. Nitto judi punyo judi hamas, sokke tor sukkan sob somoy te jebo. Jara punyoban manuj, dharmik manuj, ei punyoban dharmik manje tara sukkun sob somoy te jai oi. Suk do suk, ikkunu hodagan age sette aro. Suk do suk, bana hi hoide tenga suk, dhon sompodor suk, ei sukkani suk noi do de. Hitte hole ei tenga poije hoi je dhon sompod, iyeni olode onitto. Iyeni do ei songsaranottun tui jokke pit dibi, songsaranot pit dile iyeni bekkani adega oi jebo, tole ole ekkano no jebo. O, ajol suk hi suk hobor po? Ajol suk olode antorik sukkan, antorik santi olode begottun dangor sukkan. Ei kontokmoy songsarot, ei duge bora sagorot baji thene, baji thade somoyot ajir hujir guri baji thei parana, nijedi guri baji thei parana, sugor jingani. Dei, sugor jingani, kayik dukko oleyo bote, hintu antorik bhabe santi je jinissan oi, se jinissan olode sugor jingani. Jara jara bhabana goron, ei bhabana guriye manuchchune tara jinghani ena tar ja kisu ejok. Te jokke hanokkon bhabana guribo, hanokkon bhabana goronor daman te pai loge loge. Monot gai gai tar huji jowar bajedi udi. Huji jowar pudi udi gai gai tar. Sugor jowar baje pudi udi. Sei sukkan hintu onnanno suge, onnanno suge, ecche tenga suge, dhon sompodor suge, ecche hi hoide apon jononor suge. Ei sukkani olode hi hoide trishna jagede. De, ami jeni suk mone guri sini asole suk noi. Sinire, sini olode asole Bhogoban Buddho sinire doreyede. Ami je tenga sukkon togei, oni? Ami tenga sukkon togei diyo, sompottir sukkon togei. Jedokkani sukkoni togei ami sadharon manje. Ei sukkani olode geni manuchchunottei kontokmoy pan tara sini. Hiya haron? Jemen ei je kayik suk jedokkani age, ei sukkani olode manjore trishna barei dede, lobh barei dede, asokti barei dede. Ei asokti judi bare, ei trishna judi bare, ei lobhpan judi bare ontoranot, tahole jonmobo bare. Jedok jonmo lobe, sedok dukko pebe. Te ebong ki, je hono ekkan jinisor proti tor judi asokto judi thai, asokti judi thai, lobhpan judi thai, trishnagan judi thai de oi, se jinissan tottun jokke nahi parok obo, tui jokke se jinissan arebe, sokke tui se dukkan aro bhog guribe goi. O? None hodagan? To senotte se sukkanere ajol suk noi. Ajol suk olode hi? Hissu nei de jinissan dokke suk hissu nei de ajole. Jibettun hissu nei, sibe ajol suk. Bujjo hodagan? Jiber ontoranattun jibe nahi sukkun bhog guri pare, sibe ajol suk. Jemen, tenga jibettun nei, sibettun tenga sidi gora no pore. O, tenga jibettun tenga agon, tenga suk gorer ami degette, hintu asole te tenga suk no gore sede. Ta tenga uno ek budi duk, ek budi sidisi tar. Manje judi nei ja, amma he dibo goi na, i nitto se sitteni thai. Jaga jiben ektal age, sini o homole hundi jai na, sini o nitto ektal sidi thai, ek budi sidi thai. Senotte sini hui suk kotte aro tui, jen no se. O. Sen ekkan suk olo na, nitto do thot thot guri thebe, ami do hoide raja suk, raja suk. Se hoda nw ne ekkan hobo, honne raja bile bo purol pidey diyo. Raja sukkon ekdin pidung hoide bole ode. Obo ai, buk gor ekko ekdin. Je bele rajar goro hana habiyede. Habi hui, gum ja. Gum mane ta je se hiyede rajar bedat gum jeye. Arame, ah, suk obode hotte ya. Ei jot gum ja, gum de jeye. Bennye parone bele bidir ujje. Henjan. Ade bele Maharaj, ole hi obo? Hana sana bekkani thik. Etto gum jeno arong hotte. Iya. Ekkan hurol hot hotte bele huju huju, bukko huju. Hokkai jidu pore na, hokkai jidu pore. Sigon sudo loi bade mone hotte de. Hokkai jidu pore na, hokkai jidu pore. Se dore tare to gum jeno pore. Ei hoide, moro se doja hotte. Hokke hondi, hondittun hi oi na hi, hi oi, hi noi, se sidu nitto thadi. Sen do bana rajar hoda. Hintu jinghanenot prottekti somoyot, prottekti muhurte se jinissan nitto thai. De, sen olai olode. Denigunor ekkan hoda tomare hobong de. Jara babana ektal guri goron. Ei babana harigunor experience-or hoda olode. Ei jinghanen jeni ekkan sotto age, ei jinghaniyen doi, jinghaniyenore, jinghanenor doge doge bajana, bajibe sikke. Se gyanan olode asol gyanan, prokrito gyan olode se gyanan. Sottoganore sotto bhabe tui jani olode accept gotte. Ami olode sottoganor birod guri soli di ar. Bujjo hodagan? Bujjo hodagan? Mane hodatte hoda, osuk ole duk. Ei egan jedokkon song thai, osuk o puribo de. Ami iyen no mani di, accept no guri di ami iyen, bicchej no jedi. Amar no lagede osukkan, ami amattun tappe osuk bisuk ekkai no odong. Are hene thebe osuk bisuk no oi pare, jen no jen. O puribo de sen sotto age. He, hintu ami sen no sei. Mane hi borganganor niyom agede toledi jedo. Soragan panigan toledi jedo niyom no age? Ta tui hi hoide ikkunu toledi jatte sen hi bejar potte tui? Hi mono duk otte tui? Ta tor hi duk sen? Hi duk obar hi age? Toledi jar sen tor hi mono duk obar age? Uguredi no jatte sen tui. Totto mone hotte uguredi jedo, dak borotte uguredi jedo. No jebo do. O, hintu hono jone borgangan hide ujonye mu no nei, ujonye din nal no nei, hono jone mono duk peyo nei jabot. Hitte doban hobor bo? Haron hobor pande toledi de siyen, toledi jabot de siyen. Accept gocchon na monandoi. Hintu ami oggene dakke de, oggene dakke de, amar lobo dese mohoi dakke de, senotte amattun dappe ei jinganen amar, ei jinganen ami ekbaro osuk no odong, buro no odong. O, luboniyo jinissani amattun dap jinissani sini ami bar bar ene pedong. Amattun se lubban age, se trishnagan age, hendela ami se dukkoni petti. Ei dhyan bhabana jodi golle olode se sottoganore upolobdhi guri parede, senotte tara sugi tande. Sommok Sombuddhogone tara sette sugi di, Orohotgone tara sette sugi di. Hittei? Haron tara sottogan dekkon de. Sottogan tara dekkon, sottogan tara hobor peyon, sottogan tara, sottogan doi tara bajon. Senotte tara se suge tan. Hintu ami murukkogune, ami olong oggiyani, ami gum. Senotte Buddho hoyede, bekkun gum jadon de. Ami gum. Ami senotte sottogan ami bujiber no sei, sottogan ami janiber no sei. Amattun dabo nei, hobor pebaro dam nei. Senotte do ikku jodi hono jone jodi mane omoro daru suk peyong hololan, thik ecche bade bong ji. Mui ekka hem, mui ekka hem, mui ekka hem. No guribong. Ponnai bo, to maramari guribekke. Hon hotte ne. Hiya? Muriber no sedi hon jone. Thik ecche temple guribe onde. Chidu. Hittei ami sottogan amattun dap nei di. Ami ugudo uri solai besi. Amattun dappe ami ugudo uri sollong. Ene obo ai. Ei, hintu nei, sen do bana ekkedi guri hollong ai de, mui ai de. Hintu sero hittedi goda bekkani olode sanye asole. Te se jinissani bekkanittun mane hobor peye de. Senotte Ingreji di senotte do "Awaken" hoide. Jakke de, Buddho to gini, jagroto oye de seta asole, jagette de, jakke de. Ami gum jotti, te jakke de. Ei begottun te akke jakki, ei senotte manuchchunore jageye de. Te sini do hodani bana hoide, mudi hoi dile do noi do. Mudi hoi dile bicche no jai do. Bastobe jodi no dele hene bisi jebe? O, iye bile de. Mui siyot an honge bar bane. Bengo golpo no sunu? Dibe bile beng lakko oyon na, ikko sagorot thai, ikko thai di iyet purot. Purot thai di bengo, sagorot thai di bengo loi mane lakko oyon, oyo bidirot de bile mane eda jeye diye sidu. Purot thai dibe bile hoide, "Bhai, hudu thai?" "Mui sagorot thang," bile. "O." Ekkore mane sot gob dette ai. Bile iyen sa, iyen sa, indi sa, indi sa, indi sa, dol degette. "Emba," hoide, "to jagan emba obo ni?" "Na de," hor, "ittun dangor." "Ittun dangor?" hor. "O," hor. Mane hoyek pal bile de, phaluk, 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 phaluk guri hoyek pal jai. "Emba obo ni bhai?" hor. "Na, na, sittun dangor. Sagor de bhai, sagor," hoi bile. Aro bile jai, phaluk, phaluk guri hoyek pal guri jai. Aro bile jai goi. "Emba obo ni bhai?" "Aha, sittun dangor te, sagor, sagor," hoi bile, "sagor." Aro bile balukkur guri jabo, durot guri. Robo pera pera guri, ro sunong no sunong guri dagi hoi hoi. "Emba obo ni bhai?" guri. "Aha, noi de, sittun dangor te," hoi bile, "sittun dangor te. Sagorot thang." Hoda itte magana hoiche tui. Semba jaga noi thai pittimit totte. Pittimit ode semba jaga no thai. Bicche no jai di, bengo sagor agede, je sagorot mane emba bor hul age, je bicche no jai di. Ne? Kul ne sagor age. Iye Parbo dur na hi dur ne none muro uro udone de, somaj, muro uro somaj pani sanne. Hi dur te sigun? Parbo dur none? O? Parbo durune do somaj, muro hure somaj iye thane do. Parbo durbo loi ar ekko maje bele bondhu elakka, bujjo ni? Somaj song ta muro hure thayo somaj pani lamegi. Te se muro hure to jokke lamegi bele majje bele bidire de bondhu ai. "Abba, e dok gulo hudu jeyot tore no dong ai." Ei hade bele muro hure jeyong ai. "A more itte no ja sidu." "A tui sidu singiri jebe. Sidu hono pani nei." Ei sono aj madot sijini hoide bole. Pani sara agede nai songsaranot. Hittei, haron jar nojor sittur jai, te sitturot degede. O, te panit tai, panittun ekbare te no nigili, te mone gorode songsarot bekkan bana pani agede, pani loi olode songsaran. O, te se obolano jate hobor no pai. Amar olode sanye dhoronor. Ei songsaranot ami baji agi, ei songsaranot amar hi hoide sob kichu. Iyenore ami amar duniya mone hocchi. Tar haronan age, poranan je, je poranan age none, se poranan loi ar ei hiyegane mane attach oye do. Attach oye, bacchi, senotte maya momota bej oye. Ei jinghani na, ami amar mone guri jinghanigan. Iyen mo jinghani, iyen mor ghor, iyen mor hiyedi, iyen mor ghor, iyen mor jinghani, ibe bile mo mok, ibe bile mo po, ibe bile mo ji. Ami senokke nei hiyedi ego jai mor, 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 mor hone hoi. Se asukti genere aro ektal guri asukti bari. Ei je mui mor, mui mor, mui mor gurine guri, senotte olode ami iyen doi huji guri thei. Hintu main gurinei ei se jinissanire bajei ragebatte, se jinissanire tigi ragebatte, se jinissanitte ami jinghaniyan dharon guri hene lai, sinitte duk kotto pei. Sinitte amar jinghaniyan hiyedi dugot dugot puri jai. Ebong sinir haronotte ami sottogan ami upolobdi guribar no sei ar. Ami iyenore sotto mone hojje, iyen amar sob kichu mone hojje, iyenore jodi hono jone jodi sini nibale jodi sele, mani loi pattong noi ami. Senotte ei songsaranor hede sottogane amare hodo somoy don ole amar itto sodomun hari nejai. O, hodo somoy amar itto sodomun hari nejai. Hodo somoy amar jingan buchona hari nejai. Hintu ami sen mani loi pattong noi. Ejo sang mani loi no pari ami sen. No sei ami sen. Dorkar ole hojje bajebong ami. Jodi hojje bajebar jodi ari jodi thele male. O. Jom Raja bile onne jai honne be ekkena ole. Jom Raja bile onne jai di honne ekkena ole. Accha, Jom Raja jodi hamakkai jodi hiri jodi ele, jodi permission jodi magile gi male. Hojje no bajebong ei sibe loi. O. Hojje bajebong do. Permission magile gi de bile tara hoda icchonge tara dibetti. Senge lebele hoda no hojjebong. O. Hintu sottoganot to hono jone no bujei no pare na. None? Ei sei sottogan olode dhormogan. Buddho ek jinghani jon se jinisse manuchunore bujei dibar lai seyede. De, ei sutropat olode onekta sanye dhoronor hodagani. De, te sei sutropat sunile mane do manusor mongol oi. Hintu guri mongol oide olode Buddhor banegeni jokke nahi sittot dharon guribogoi. Sokke tar ham horoj gotte mane sombol oi. Iyen olode onekta ikko manje bile bo ikko iye udeloi, muro ikko udeloi, ei sibere mane thili dena dokke de ai de. Ei jinghaniyan solibar podot jen dokke guri solibar age, sen mane se jinghaniyan sen guri do je soli jabo goi do. O, hintu hodal ekka mane sugi hada jai para, ekka santi hada jai para. De, ekka sugi hada jai para, ekka santi hada jai para olode mane ei Buddhor baniyeni pat gorana, Buddhor baniyeni sunona. Te ei je iyot ecche tumi ei sutro sunibatte ei je ba iye gojjo, nimontron je gojjo, ei je pujo tujo je dode none, iyen olode ekko mane punyo phola. Manje punyo loi sugi oide de. Jodok punyo gore noi, sodok sugi oi parede, huji oi parede, ontore, antorik bhabe sugi oi parede, huji oi parede. Jodi mane punyo jodi thele, ei senotte te dokke gurinei jodi ekkana punyo ham gora porede, to iye sutro utro suno porede, ghor giritti poribarot suk santi bekkune pebatte. Karon ghorot jogon nokkuri jogon onusthan guribo, goda ghorbo-une se punyogan pebar ekko sujukko pai do. O, te sundor mote ei je griho rokkok debota boyo mane te yo suni par, te yo punyo hamibar sujukko par. Prottekti ghorot de griho rokkok debota thanne de, ei je griho rokkok debota gune tara do hono bari jei no paron do. Ei tararo ekko nokkuri hidi, nokkuri mane sutro sunile, dhormo hoda sunile tararo sujug oi. Dhormo hoda sunibette, sutro gani sunibette. Bujjo hodabo? To haje senotte jai hok, mui aro senotte onyo ekkan hoda batta no homar.